बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए। अन हमारी बहुत सारी जगह किताब ना में भी लिख्यो, अन दीवाल ना पर भी लिख्यो कि गुरु करो जान कर, अन पानी पियो छान कर, क्योंकि बिगर विचारे, बिगर सोचे आई गई आई जा। हमारा पिछला वीडियो में जब रेल आई ने, म्हने क्यो कि रेल आई है, तमारो सबको स्वागत करना। तो एक दा कमेंट में न्यू लिखे कि दादा रेल बंद है, अभी रेल कहाँ से आई गी? तो दादा, ये सवारी गाड़ी ना बंद है, माल गाड़ी ना चालू है। इनी रेल की देखरेख, पटरी की देखरेख करने वाली गाड़ी ना चालू है, कोई कोई सवारी गाड़ी ना भी चालू है। हूँ जो बात कूँ है, वा सही साठ कूँ है। हूँ ऐसी फेंकालाजी वाली बात नहीं करूँ है, तो इका लिए नी तम भी जो कमेंट में लिखो, हाँ, वा बात सोची लिया करो कि यार, हूँ लिखी रह्यो, वा सही है कि इंदर दा ने की होगी, वा बात सही है। हो देवी, तो दीवाल ना पण सब जगह लिख्यो भैया कि गुरु करो जान कर, ना पानी पियो छान कर। अब कई हुयो कि म्हारे नी थोड़ी शरीर में बादी भराने मंडी गई, हूँ जाड़ो होने मंडी गयो। तो म्हने एक दा से की कि यार भैया, यार जाड़ो हुई रह्यो हूँ, तो पातलो होने की कई दवा है कई? तो उनने क्यो कि दवा है, वाँ हतुण्या वाला डॉक्टर साहब है सिपरा, वे गजब की दवा दई, वाँ से ल्याजे तू दवा। तो म्हने क्यो, हाउ। हमार सिपरा में ने बच्चा बच्ची ना के नमून्यो हुई जाए, या असी आयुर्वेदिक को बहुत बड़ो दवाखानो है, पवार औषधालय, हतुण्या वाला डॉक्टर साहब। बहुत दूर दूर से लोग हुण आवे वाँ की जगह, अन अपनी तकलीफ ना बतावे, ने वी डॉक्टर साहब दूर कर दे। तो भैया, हूँ भी गयो के डॉक्टर साहब, हूँ जाड़ो होने मंडी गयो, कम से कम 10-12 किलो वजन बढ़ी गयो ना। लॉकडाउन में घरे रोज पूरी भज्जा झाड़ी झाड़ी गेन, तो डॉक्टर साहब ने म्हारे ऐसी दवा दीन के के यार सेंत में मिलेन खाई लीजो। तो म्हने क्यो, हाउ। तो भैया सेंत की दुकान पर गयो, वहाँ मेडिकल स्टोर पे अपना देवकरण दा का ते म्हने क्यो शहद दे दो भैया, तो उनने सेंत की बाटल दी, थे इतरी बड़ी बाटल 75 रुपया की आई, तो म्हारो माथो ठणक्यो कि यार, इतरी सी बड़ी सेंत की बाटल 75 रुपया की ना, अपने बागर ना में ना, अपना जामफल पे ना, इन पे सेंत नरा लाग्या यार। तो म्हने क्यो दा यार, हूँ, म्हा कने पैसा है नी, काल ले जाऊंगा हूँ यार सेंत की बाटल। म्हने मन विचार करियो कि अपन जैन सेंत पाड़ लागा यार। तो उनने क्यो, हो भैया, काल ले जाजे। तो हूँ घरे आई गयो ने हूँ विचार करूँ कि अपने सेंत पाड़नो यार, पर ना माखा ना को, सेंत का माखा ना रे नी, मक्खी, उनको डर भी लागे, उनको डंक भणो तेज रही। वे जाँ काटे नी वाँ सूजी रही, जैसा मुंडा पे काटे खाओ तो मुंडो असो बड़ो कर दे वे दो एक दिन सरू। तो डर भी लागतो जाए म्हारे, कई करूँ यार। तो म्हारे वो सोहन दा मिली गयो, तो म्हने क्यो यार दादा यार, अपने सेंत चावे यार ने, सेंत पाड़ने यार ने, म्हने की यार, वो सेंत का माखा ना से डर लागे यार। तो उनने क्यो, गेलिया, सेंत का माखा से कई डरे तू? हूँ थारे असी दवा मंतर बताई दूँ, हूँ थारे जो मंतर बताऊँ नी, उकसे भले ही नी तू शेर का मुंडा में हाथ डाल ले, अन उना शेर का दांत ना गिण ले, उना शेर का दांत ना में आंगली कर द उका मुंडा में, तो कई नी होए। म्हारा सा मंतर याद है, हमारा सोहन दा, तमार तो मालूम है। तो म्हने क्यो, "यार, न्यू कई के यार?" तो के, "हाँ, अपना कने सब चीज का मंतर है।" गोलो मंतरी दे, वो वहाँ से बैठा बैठा बूट हले दे ने अपना गोलो चढ़ी आए तो वो गोलो उतरी आए दादा। तो म्हने क्यो, "यार, इके होगो यार, सेंत का मंतर होगा इका कने।" तो म्हने क्यो बता यार, तो उनने क्यो म्हारे, देख, कई भी नी करनो है। जाजे वाँ की जगह अन देखी लेजे, अन जाँ का झाड़ की, जाँ की डाल का ऊपर सेंत बैठो है, उका माँ से इतरी बड़ी डंडी तोड़ लेजे हो उनी डगाल की, अन उके छोली अने डाढ़ में, मुंडा में, नी साइड में धर लेजे। अन उका बाद में तू है नी, उना सेंत का माखा ना पर जैन भले न्यू हाथ धर दे, चाहे उना सेंत का माखा ना के पकड़ीन उनका मुंडा में आंगली भर दे, चाहे उनका दांत तोड़ ला तू, चाहे उनका मूछ का बाल उखाड़ ले तू, उना सेंत का माखा ना की कटिंग कर दे भले तू, भले उनका सिंगड़ा ना के पकड़ीन हले दे, उना सेंत का माखा ना की। थारे वी सेंत का माखा कई नी कहेगा। तो म्हने क्यो नी यार, तो के के हाँ तो। अने कई सेंतड़ली पाड़े तू यार, इना मंतर से तो है नी, भम्मर माल पाड़ तू, भम्मर माल। तो मने क्यो न्यू कई कई यार, के मंतर इतरो जोरदार है, अन खाली पांच बार म्हारो नाम ली दिए, वा डाड में धरे नी वा डगाल, तो पांच बार सोहनदा, सोहनदा की दिए। तो मने क्यो हो भैया। अब भैया हूँ गयो ने उन्हें क्यो कि कई सेंतड़ली पाड़े, उकमा पाव आधा लीटर रस निकला, भम्मर माल पाड़, भम्मर माल, उकमा से 10 लीटर सेंत को रस निकला। तो मने क्यो हाव। तो भैया अबे हूँ तलाश में कि कहाँ है भम्मर माल, कहाँ है भम्मर माल, तो हमारा रेलवे की पुल का ऊपर है बड़ो भम्मर माल। अने मने आया मजा, मने गयो ने घर से हूँ एक बाल्टी ले गयो, अन कोई के कई क्यो ने कई सुन्यो, अन वाँ गयो तो मने क्यो यार सोहनदा ने की थी कि जाँ की झाड़ की डगाल का ऊपर सेंत बठो रही, उनी डगाल को तोड़ीन मुंडा में धर लेजे, यो देसी नुस्खो है हो। तो मने की यार ने यहाँ यो तो पुल पर धरी यार ने, अबे पुल की डगाल कसे तोड़ा यार? तो मने दादा एक बेरंजी ली ग्यो, पाछो घर आयो थे, अने खील ली ग्यो, अने हथौड़ी ली ग्यो, ने उनी पुल में असो मारियो मने, तो धीरे से उनमें से एक इतरोक बड़ो है ने, वो उने सिरमट को खुरपड़ो हिटियो। तो मने क्यो हाँ, उना झाड़ की डगाल वा इतरी बड़ी, अने इना पुल को यो इतरोक बड़ो यो सिरमट को ने रेती को यो टुकड़ो, बात एक ही है। अब भैया मने वो सिरमट को टुकड़ो धर लियो मुंडा में, हाँ, अने हूँ कई ओल राखी ने बोल, अने गयो हूँ। म्हारे तो मालूम कि अपने सोहनदा ने मंत्र सिखाई दिया है, तो मने उना भम्मर माल का माखा ना के जैन बाथ में भर लिया। अब बाथ में भर लिया। अने भैया कई बताऊं न के का बताऊं, जो काटने लाग्या है वे भम्मर माल का माखा म्हारे, ये जो लथोड़ियो ना भम्मर माल का माखा ना ने म्हारे, तो म्हारे 5 एक मिनट बहुत दर्द हुयो यार, जाने कोई तलवार घुसेड़ दी होए अपना में, के कोई लट्ठ लट्ठ मारी रियो है। पर दोस्त हूँ, 5-10 मिनट का बाद में फिर म्हारी आंख खुली तो मने देख्यो कमरा में सब म्हारे ठंडो ठंडो लागे, ने ऊपर पंखो लटके, ने धड़े एक धोला लत्ता में मैडम उबी, तो मने आंख टमटमाई न्यू। अन देखो तो धड़े म्हारी बई उबी, ने आई कई है यार यो? ने हूँ तो खाट का ऊपर सुतो मजा में पलंग पे, ने वो हमारा कालू म्हारे देखिन डरी डरी न भागे। तो मने क्यो कई हुई गयो ने हूँ कहाँ है? तो फिर म्हारी बई ने क्यो कि थारे ने भम्मर माल का माखा ना ने काटे काटे न सुजई दियो थारे। अन तू बेहोश हुई गयो, तू ने अस्पताल में भर्ती है परसों का दन को, तो थारे अब्बा होश आयो, अन यो कालू थारे इकासरू देखिन डरी डरी न भागो के थारो मुंडो इतरो बड़ो हुई गयो, न तू थारा पापा से भी जाड़ो हुई गयो। ने मने धीरे से गर्दन न्यू करीन देख्यो दादा, तो हूँ तो सूजिन दड़ा हुई गयो थी। इकालिए कह के गुरु करो जान कर, ने पानी पियो छान कर, ने बिच्छू का मंत्र याद है ने, ने सांप का दर में हाथ भरना तो असो होय। तो दादा, 75 रुपया की हूँ वा सेंत की बाटल मेडिकल पर से नी लायो, अन होशियारी करी जमाना की, अन बिल भरियो 50,000 को, ने कम से कम 1.5 महीना में जैन सीधो हुयो हूँ। तो इकालिए है ने, जो काम करो सोचे समझे समझदारी से न बड़ा ना से राय लीन करनो ना। सोहनदा का मंत्र न कई मालूम कई करियो कि उका मंत्र सही था कि म्हारी सोच गलत थी। मने वा खुरपड़ो हेड़िन वा सिरमट खाई ली, पर अब जो भी है, तम असा वंदा पोंदा काम ना कई मत करया करो दादा ना, हूँ कर लूँ है, वे घणा है। ठीक है, तमारे सबके इंदर पटेल को प्रणाम, राम राम, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। वीडियो कसो लग्यो नीचे कमेंट करीन जरूर बताओ। जो अच्छो लग्यो होगो तो फिर दूसरो बनाएंगा, अन अच्छो नी लग्यो होगो तो भी फिर दूसरो बनाएंगा। म्हारे तो आदत पड़ी गई वीडियो बनाने की, वा सेज में छूटेगी नी। अन आपके भी भगवान महाकाल को आशीर्वाद सब पे प्राप्त रहे, सब पे आशीर्वाद बन्यो रहे, सब राजी खुशी रहो। याज मनोकामना, मंगल कामना हमारी। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।